dongjaenga. Unigimin anga bang·ede aganjawa. Indiba angni dal·o na·simangna message-ko on·e miksonganiara Garo Hills aro an·chingni Tura Town dingtangna a·bachenga. Dal·o iako momentum-ko an·ching continue ka·angna nangkugen. An·ching mijaoba Garo Hills Autonomous District Council-oba bang·a neng·nikanirangko an·ching chagronga. Anga namen suk ong·jahawa somoio. Suk ong·jaoba Constitution-o pangchake angaba direct interfere ka·na man·ja. Namen niamrang raka. Unigimin bilongen chinga neng·nikanirangko man·jok ua somoio. Indiba anga dingtang mancha an·ching Deputy Commissioner aro pa CN Sangma, jean member ong·e ua committee-o anga mitela. Name bisongni kam ka·achi, maina bisong department-ni aro council-ni functioning-ko bisong ma·sia. Dal·o pa CN Sangmade, skango council-o officer saksa ong·e bia kam ka·e, maidake council kam ka·a, bia uigipa saksa mande ong·a. Deputy Commissioner, overall Garo Hills-ni administration-ko ma·sia. Father Janu, dingtang dingtang NGO organization-rang baksa ku·monge. An·chingni Reverend Fitting. Reverend Fitting ba, NGO-rang baksa, NGEA baksa, namen bisong coordinate ka·eming, bisongni maidakgipa demand-rang gimikko ma·sie, namgipa team dal·o iako resolve ka·eming dal·o an·ching council-ko reform ka·na an·ching a·bachengaha. Indake dal·o dingtang dingtang level-o an·ching kam ka·aniko nikenga, dingtanganiko nikenga, mikkangchiba A·chik a·song Meghalaya state-ni manderang, jeka re·anggipa sal somoirango an·ching ku·mongahachim, apsan dake an·ching mikkangchiba ku·mongode, an·ching aro bang·a dingtanganirangko aro development-ko aro nambata gadangona an·chingni manderangna janggi tangani gadangrangko an·ching mikkangchi on·na man·gen ine anga ka·dongsuenga. Namen kusi ong·a, changsatai na·simang sakantiko anga mitela. An·chingni organizing committee-ni member-rangkoba anga namen mitelbejok. Angnade Edonat, na·simangni president de saloba phone ka·aia, waloba phone ka·aia, wal jatchioba phone ka·aia bede. Oi, basakoba de walo 3 bajioba phone ka·taia. Mijalba 3 bajio phone ka·a. Knalni program-ra pakka ma, disakatenga. Nade Bangalore sade. Ya, ba. Oe, Bangalore chim, de ba anga sokbaha. Unigimin Edonat-koba anga dingtang mancha mitela, namen bia gisik nange kam ka·gipa saksa ong·a. Aro bini gisik nange kam ka·ani a·selba dal·o ia program-ba chu·sokjok. Aro ia overall, na·simangni